Kita sering dengar istilah, kalau jodoh itu kadang mirip. Ada sebuah jurnal yang judulnya itu Facial Attractiveness Evolutionary Based Research yang mendukung bahwa jodoh itu kebanyakan mirip. Dikarenakan manusia itu tertarik dengan wong yang lain itu berdasarkan pengalaman. Nah, manusia banyak ngabisin pengalamannya dengan wong tua. Jadi dak heran dio nyari pasangan yang mirip-mirip dengan wong tuonyo, rambutnyo pendek, bekumis tipis dan lain-lain. Tapi sekarang aku idak sedang nak ngomongin jodoh karena kito syutingnyo di rumah. Gek ayu itu marah, bosak-basik lo kak studi kito. Hari ini lagi viral nih tentang wong yang mirip legenda sepak bola. Palembang, kita kenalan dengan Towok, sosok yang mirip dengan Ronaldinho. Sehat doh. Alhamdulillah. Sikok bagi duo, sikok bagi duo. Aduh. Ini rame nian di PLG Lip, di Palembang Kulu Kilir. Pertamo kali viralnyo di mano doh? Palembang? Palembang Lip. Palembang Lip ya? Iya. Yang masukin kawan kito. Iya. Siapo namonyo kawan kito tuh masukin? Muhammad Rio Agustian. Dak sengajo dio masukin itu. Iya. Dio abis main futsal, direkam, di-share-nyo. Serius. Kalau Dinho itu hobinyo makan pizza. Kalau Kando? Makan pempek dak becuko. Samo model Sungai Gerong, uji kabar. Iya. Model Sungai Gerong. Iya. Ini agak ini apa, Ronaldinho, hah? Wah, banyu Sungai Gerong. Ronaldinho versi light. Mak mano ceritonyo? Pacak pertamo kali viral itu. Ceritonyo tuh, cak mano? Pertama, ini teman Muhammad Rio Agustian. Teman. Lah ado ancang-ancang cak bakal diundang ke Jakarta nih, podcast Jakarta nih. Lah bahasa Indonesia nih, teman. Kawan kalu? Iya, kawan. Kawan pertama kali itu yang ngerekam itu. Iya. Yang si Agus tadi. Iya. Nah, Rio. Oh, Rio. Iya. Setelah itu viral, uji kabar sekarang ini dari pagi, siang, sore, malam main futsal terus. Kalu kagek sehat idak, tipes iyo kagek. Oh, jadi setelah viral itu rame jadi ajak main futsal. Iya. Dak pacak istirahat lagi. Dak pacak istirahat lagi. Iya. Nah, sebelum itu, iyo, kito belum kenalan nih. Namo aslinyo itu Towok apo sih? Prastowo. Prastowo. Iya. Sekarang kalu Instagramnyo itu Towok Dinho. Dinho titik Palembang. Nah, selain main futsal, kegiatannyo apo, Ndo? Apo sehari-harinyo itu ngapo? Ngocek gelam apo kan? Mantui orang tua. Nganu apa? Hah? Orang tua ini nganu ke ini jangkrik. Jangkrik. Ternak jangkrik. Ternak jangkrik. Jadi buat yang hobi kicau, kalau kamu nak beli jangkrik, sekaligus dapat bonus poto-poto. Poto-poto. Nah, iyo, uji kabar sikok nih. Ini kaos Brazil ini, ya. Ini yang pertamo kali dipake di sini. Iya. Kemaren-kemaren make baju Barca, Barcelona. Nah, katonyo Barcelona tuh ngefans nian samo Barcelona. Selain ngefans samo Dinho, ngefans jugo samo Barcelona. Iya. Apo yang difans dari, kalau biso nebak dak kamu kiro-kiro yang difans si beliau ni dari Dinho itu apo? Karena mirip, kan? Iya, kan? Dak mungkin yo ngefansnyo samo Messi, dak mungkin, kan? Namanya tuh. Ngapa ngefans sama Barcelona? Karena permainannya satset. Cantik, iya, bagus. Satset bat bet. Dio tuh ado tiki taka, kan? Iya. Tiki taka. Apo namonyo? Tiki taka tuh semacam taktik dio, ya? Iya, tiki taka. Bukan toko-toko. Ya, jadi buat yang ado brand nih nak mulai ngendorse, dak apo-apo ngendorse beliau. Cak mulai lucu sekarang cak itu. Berusaha ngelucu sekarang. Wong yang pertamo kali ngomong ke Kando Towok ini mirip dengan Ronaldinho itu siapo? Tetanggo, kawan, kawan. Tetanggo? Iya. Itu sejak kapan? Taunnyo, kalu inget. Lah lamo, 2002. 2002-an. Iya. Setelah dio ngomong itu, terus reaksi Kando cak mano? Biaso be itu. Biaso dulu. Biaso dulu. Itu ya. Lamo-lamo banyak. Lah semakin banyak baru. Nah, di bola ini mulainyo tahun berapo? Main di bola. Sekarang kan katonyo melok komunitas ya, komunitas futsal. Iya. Nah, di tahun berapa tuh bola kaki itu? Hobi main bola tuh. Kalu bola kakinyo dari tahun 1998. Oh, 98. Dari kecil. Dari kecil ya. Iya. Dari kecik. Terus semakin ke sini semakin banyak yang ngomongke mirip. Iya. Sampe-sampe setelah diupload di akun publik, yakin bahwa memang mirip itu. Yakin. Yakin ya? Iya. Apolagi sekarang lah sudah pake kacamato segalo macam. Pake ini apo namonyo nih? Bandu. Bandu ya? Ini memang khasnyo Ronaldinho mak ini ya? Iya, Pak. Oh iya, iya. Nah, ujinyo doh, main doh. Hah? Kemaren itu pernah sempat melok seleksi SFC. Iya. Dak lulus. Dak lulus. Uji kawan tadi tuh ngomong masuk 1000 besak. Di 2019 tuh ya? Iya. Ujinyo kan, ngapo dak masuk tuh? Kalu kurang persiapan. Kurang persiapan e? Iyo. Ujinyo skill Kando ni hebat. Iyo. Taunyo pas nak besoknyo seleksi, dak pacak tedok ujinyo kabar Kando tu e? Gugup. Gugup. Jadi pas tes itu kan tu. Iyo, betul. Minum kopi, Ndo. Men kiro-kiro minum kopi masih ngantuk jugo, nah, teteske di mato. Ronaldinho tu apo sih yang jadi ciri khas? Ini ya? Ini. Iyo. Kalu dio selebrasi ni, sikok bagi duo, sikok bagi duo. Bukan e? Bukan. Aku ngerinyo kalo lagi bangso Ronaldinho di Palembang, cak-cak ini disuruh klarifikasi kagek oleh itu e. Apolagi di orgen ni. Nah, bayangke? Galak nonton orgen dak? Limo ngomong duo. Ah, kan limo ngomong duo. Sikok bagi duo. Bukan, galak nonton orgen dak? Oh, dak pernah. Dak pernah e, iyo. Jarang e. Iyo. Ndo, sekarang melok komunitas atau klub bola apo ni sekarang? Kejari Palembang, Kejaksaan Negeri Palembang, Mai Fantastic, Sumatera Express, Palembang Squad Una-Una. Eh, banyak. Wajar lah jadwalnyo. Uji kamu tadi apo? Pelatih siapo? Shin Tae-yong nangis. Shin Tae-yong lagi nangis nengok jadwal beliau ni kan. Bapindo FC. Apo lagi? RANS belum e kemaren tu. Cuma diundang untuk Liga Amal be kemaren e. Oleh RANS e. Suai lah. Aku jujur be dapet waktu konten beliau ni di-upload oleh salah satu akun publik tu nyari kan di komen. Ngirim ke tim, ke grup. Coba kamu cari wong ini. Wah, dak ada yang dapet. Ternyata di komen di salah satu akun publik dapet. Setelah terus ngobrol-ngobrol tadi ternyata kawan dewek yang ngetek ini ni ye. Yang buat akun Tawo Dinho titik Palembang ternyata. Terima endorse belum, Ndo? Belum e? Belum. Belum e? Kalo ado laju gerak. Ndo, kalo sepak bola di Palembang ini menurut kacomato Kando ni, gelep dak ni? Bener. Ini terang, Ndo. Kacomato kamu yang gelep. Sriwijaya FC, eh bukan Sriwijaya FC sih. Sepak bola lah di Palembang ini, khususnyo rekrutmen. Cak mano pendapat kamu? Tentang Sriwijaya, tentang Tentang sepak bola di Palembang. Khususnyo caro rekrutmennyo. Kalau tentang pembinaannyo, kurang Palembang ini. Kurang ado kompetisi-kompetisi tu. Seharusnyo pemerintah kan harus mengadakan kompetisi-kompetisi untuk menyalurkan seluruh bakat yang ada di Kota Palembang ni. Terus jugo nyari talent, iyo, lokal, e. Iyo, lokal. Karena kebanyakan pemain-pemain kito tu banyak tu dari luar. Iyo, malah dikit nian kan? Iyo. Apo? Oh iyo, iyo, iyo. Ndo, jadi cak ini, Ndo. Masuk, dak apo-apo, dak apo-apo, masuk be. Jangan yang ini, yang itu. Yang pempeknyo. Nah. Iyo, Ndo. Jadi di Brazil kan, di Brazil itu pizza kan? Iyo. Nah, kalu di Palembang ni, Ndo, ini namonyo pempek. Iyo. Ye kan? Dio ni ado, kuahnyo tu ado. Sausnyo tu ado sebenarnyo. Kito nyebutnyo cuko. Nah, dari sekian banyak pempek ini, Ndo, yang mano favorit Kando? Pempek jenis apo? Pempek telok. Pempek telok, ngapo? Karena ado teloknyo. Karena ado teloknyo. Apo yang Kando inginkan di kemudian hari setelah viral ini? Mudah-mudahan bisa bermain di klub Liga 1, Liga 2. Uji kabar e, skillnyo Kando ni bukan cuma sekedar mirip, tapi memang skillnyo tu hebat memang kan itu e. Terbukti banyak klub. Tadi tu apo-apo disebut ini singgonyo tadi kan. Kuraso dio disuruh ngulang lagi lupo kali e, singgonyo saking banyak e kan. Nah, jadi itu harapan Kando. Iyo. Mudah-mudahan biso main di klub yang lebih profesional lagi atau cak mano ni? Di klub profesional lah. Ah, klub yang profesional. Berarti yang sekarang idak profesional. Ah, kau lantak kau. Lantak kau. Cabut dak omongan tadi? Cabut dak? Viral ini, viral ini. Ndo, baleknyo ke mano ngomong-ngomong? Gandus. Lupo aku. Gandus. Iyo. Ya, balek ke Gandus. Jadi buat yang sekitar-sekitar Gandus, kalu seandainyo pengen ketemu samo Kando kito Tawo Dinho ini, pengen foto-foto atau ado yang pengen apo e? Endorse e? Endorse. Endorse e? Nah, itu pacak ke mano, Ndo, ngubunginyo? Uji kabar sekarang lah ado asisten pulo. Sekarang ni duo asistennyo, yang nerimo telepon beda, yang balas DM beda. Yang nganterkenyo ke sini jugo beda wong yo. Iyo, jago cacam. Itu langsung ke mano kalo nak seandainyo ngajak apo, nak ngajak foto apo segala macam gitu? Ke Instagram be apo jangan? Instagram be. Atau manajer ado. Oh, manajernyo ado. Manajer apo Instagram e? Tawo Dinho? Tawo Dinho Palembang. Palembang langsung e? Iyo. Tawo Dinho Palembang. Nah, jadi buat yang pengen foto, kalu nak ngundang misalnyo ado kawinan, ado kudo lumping, pacak jugo Kando ni uji kabar. Pacak jugo e. Iyo, pacak. Pacak. Makan beling ya. Makan beling pacak. Makan beling ya. Pacak jugo makan beling. Terus jugo kalo sumur-sumur kamu tu kurang dalem, pacak jugo ngerok. Iyo. Itu kawan yang nggak nyedot. Oh, kawan e, beda e. Iyo. Ye, kamu tu sekarang lah sudah ini lebih banyak, kalo wong galak ngajak-ngajak tu lebih banyak main futsal sekarang. Iyo. Undangan main futsal tu banyak, padet nian. Iyo. Idak capek apo nah? Kiro-kiro. Adolah dikit. Ado dikit capek. Iyo. Tapi karena lah seneng e. Iyo, iyo. Hobi, abis main futsal diajak foto-foto. Iyo. Iyo. Tadi juga uji kabar tadi didatengi Rossi ya? Didatangi Rossi kan? Didatangi Rossi e? Iyo. Rossi dateng ke rumput hijau. Iyo. Nah, ngapo, ngajak apo dio tu? Ngajak balapan. Ngajak balapan. Dio pake motor, aku pake beca. Dak masuk Mamang Rossi, yo. Iyo, Rossi. Jadi dio nyuruh aku pake beca. Mano masuk kalo kamu hobi bola jugo, nah masuk cerito samo Kando kito ini. Oke, Ndo, ado harapan terakhir Kando untuk sepak bola di Palembang? Semoga semakin maju aja pembinaan para pemain di Kota Palembang. Agak sensitif dikit ini pertanyaannya. Cak mana Sriwijaya FC menurut Kando? Yang sekarang. Mulai maju. Klub kebanggaan kito. Iyo. Dan kito berharap jugo ke SFC bakal balik lagi ke Liga 1. Liga 1. Amin. Amin, amin. Palpoders, kito sering ngalamin kegagalan dalam hidup, becak Kando tadi, iyo, yang sudah pengen nian nak masuk SFC segalo macem, tapi terkendala dengan beberapo hal, gitu kan. Nah, tapi kito tetep semangat bae karena dak ado yang namonyo manusio itu dilahirkan untuk gagal, ye kan? Kalo mereka idak ngasih panggung untuk kito, kenapo dak kito dewek yang nyiptake panggung untuk diri kito dewek? Because everyone is special. Keren dak?